Nyoe ka na meurunoe. Meusti teupeue peue nyang ka teujadi ateueh geutanyoe. Peue peunyakét bansa geutanyoe nyoe, nyang payah tapaham beutôi-beutôi. Mana rezeki bang ubat? Oleh sebab nyan, peue nyang geutanyoe meurunoe nyoe, peue nyang geutanyoe peubuet nyoe, nyang kheun gob peue nyoe no nonsense. Kon nyang meukra keunoe. Meuhai that tabayeue watèe peugah peue nyan. Hai that tausaha. Pakon tatem nyoe mandum? Karena tujuan nyoe suci ya kena. Ureueng lagèe lôn nyoe hana lôn keuneuk udép. Leubèh siribèe goe, leubèh got maté nibak ijajah Jawa. Nyan kan buet mustahil luar biasa that, indatu nyoe mandum, mandum kan. Geutanyoe nyang ka ganjé mi tatem seumah Jawa. Nampak kan? Udép geutanyoe hana yum, nyawong geutanyoe nyoe hana yum saboh nyoe manoe. Meunyo hana tapeuseulamat peue nyang ka geupeudong lé indatu, udép geutanyoe sibagoe bansa jajahan gob nyoe hana yum. Leubèh got bèk taudép. Bèk tateupeue arti keumuliaan. Oh, ureueng nanggroe hana jiteupeue sapeue ka jipeurunoe lé Jawa. Buka kheueh. Nyoe gata ka trok keunoe nyoe meurunoe nyoe. Watèe peue keumah dapeuet talé Jawa? Pakriban keumah. Lagèe geutanyoe tasidék droe teutap tapeugah analisa, tapuléh peue peunyakét nyoe. Meunan cit geutanyoe ka tasipat Jawa nyan. Ka tapeuduek dilanceng jih, dek na geuhon jih, dek na yum Jawa nyan, dek na beuhe jih, mina jih péng, pané péng jih. Jawa jih ureueng gasien, mantong gasien lagèe jameun. Pakon jih kaya, péng gata ka jicok, pakon gata jok? Ubé na Jawa nyang duek di Aceh nyan, rumoh jih, moto jih, kanto jih, atra gata mandum. Pakon gata meuteumèe bayeue bak u? Pakon gata jak tapak, pakon hana taduek moto? Karena ka moto gata, gata jok bak jih. Hana tajicok pulang lé. Watèe teuntang Jawa nyan langkéh gata. Atau payah peupanyang, lagèe peupanyang visa, lagèe peupanyang paspor bak Jawa. Jawa nyan ka teupeue meunyo geutanyoe ureueng Islam bak Tuhan. Geutanyoe gohlom maté di watèe trok ajai. Geutanyoe hana maté kareuna tajak prang. Ka ya? Geutanyoe maté watèe trok ajai. Ureueng nyang payah pai keulayi, kaya perang tabi. Nyoe ileumèe nyang ka gadôh. Ileumèe indatu nyoe, tapi lé geutanyoe hana tajak pakoe lé, tajak meukiblat geude ubak geurupuk. Udeh u Jawa, tajak meukiblat u timu, kon lé u barat. Kon lé u kiblat. Nyang kheueh, trok na ureueng Aceh. Ilèe ka geutanyoe bangga taboh nan Seuramoe Mekah, ureueng Jawa, Sulawesi, Maluku, watèe seumayang meusti hadap keu barat, u Aceh. Nyoe ka, geutanyoe mantong taseumayang keu u barat, tapi peue nyang peurintah taseutôt geude keu u timu di bak Jawa, ka nyan? Ka nyan hana teurasa sapeue, hana teurasa hana patôt. Sabab dumpeue ka gabai, urat saraf ka habéh, ka habéh anco.